سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا پارہ غان سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ اینو اسہ پوسکنو پروگرام سے تون حاضر ان۔ اقرا یونیورسٹی کراچی ٹی اسہ نیاڑی اس براہوئی کشیدہ کاری ءِ پوسکنو جدت اٹ، پوسکنو رنگ تننگ کن اسٹال ءِ خلکنے۔ اونا بیسیکلی آخری تو تھیسز ءِ، تو تعلیم ءِ مکمل کننگ کہ ہرا تھیسز ءِ کننگ ءِ، او تھیسز ءِ براہوئی کشیدہ کاری آ تخانے، اور کشیدہ کاری ءِ خاص طور پر براہوئی کشیدہ ءِ جدید دور تون ہم آہنگ کننگ ءِ، تاکہ اودے او مچا دنیا ٹی مقبول ہم مرے، مچا دنیا ٹی اودے ہلیر ہم اور استعمال ہم۔ تو داسہ ننا مون آٹی دادے تو درست کروئے، چاہے دارے ننا، چاہے کنینہ، گڑا دا اسہ ڈریس اسے، ہرا بیسیکلی براہوئی کشیدہ کاری ءِ، ولے دادے ہندن ڈیزائن کننگانے کہ دا مچا دنیا ٹی مقبول مرو، دنیا نا مختلف بندغ آک دادے استعمال ہم کرور۔ دانا بھلا خوبی ہرا ارے، او دا شیف ہرا کشیدہ کاری کروک ءِ، لیکن دا کشیدہ کاری ٹی مختلف قصہ غاک لکھوکو۔ تو دا قصہ غاتے ٹی ننے بیبل نا قصہ مرے، چانجل مرے، ہرا چانجل ہچ ئنا قصہ ءِ نن تو بھاز متکنا، بیبل نا قصہ مرے، اور ایلو براہوئی لوک قصہ غاک ہرا اریر، کل ہندا مچا دا ڈریس ٹی نوشتہ ارے۔ دا اولیکو وار باقاعدہ کراچی ٹی دا نوشتہ مرو۔ اوڑا پد دا نن چاہنا عام براہوئی ڈریس اسے، لیکن اودے اسہ پوسکنو رنگ اس تننگانے، تاکہ دا مچا دنیا ٹی مقبول مرے۔ اور داٹی ہم کنے نظر بریک تو شیف نا قصہ غاک، ہمر داسہ دا بیبل، دا اسہ انت سے، بیبل نا پچ آک برامی، بیبل ءِ دیر اس درینے۔ تو دا براہوئی نا دا قصہ دادے، چانجل آ گودی، چانجل نا گودی اسک ہانو، چانجل کہ جوڑ کرے جھل اس جوانو۔ تو ہنو دا چانجل، اور داڑے پین اسہ براہوئی شعر اسے، بیبل نا پچ آک برامی، بیبل ءِ دیر اس درینے۔ دا ہم اسہ ڈریس اسے۔ داسہ ای ہمے گودی ریکویسٹ کروٹ کہ او مچہ برے ننے بنفے کہ دا انت انت گڑا ءِ۔ جی گودی، ننے بنف کہ دا انت ءُ، دا انت گڑا ءِ۔ دا براہوئی پچ آتے نن مچہ پیشن ہرا بندغ آک رہیرہ ہموفتے کہ آسان بیننگ کن نن ہموفتا اسٹائل آتے ٹی دادے چینج کنن تاکہ او ننا کشیدہ ءِ او بھی بیننگ کیر، لیکن ہموئی ننا ہی کشیدہ ءِ ننا ہی اسٹائل اٹی جیب تخسا او تینا انت اٹی بیننگ کیر تا، تاکہ اوفتے ننا بارے ٹی مچہ پین خبر تمے۔ دا نما فائنل ایئر نا تھیسز ءِ؟ جی، او دا ننا 4 سال، 4 سال نن داڑے فیشن ڈگری خوانانک، دا ہمونا آخری، ننا آخری ہرا مریک، فائنل صفحہ مریک نا، ہموٹی ننے اسٹ کلیکشن اس کشوئی مریک، ہرا میز نم انت انت سکھانورے، ہمونا بارے ٹی ننے بنفوئی مریک۔ تو ای پاریٹ ای داخہ سکھاٹ ای انت کہ تینا ای براہوئی کشیدہ ای کیر، تاکہ دنیا ءِ ننا بارے ٹی پین خبر تمے۔ دا انت اسے؟ دا ہندنو فراک اس کنٹ، ہرا پیشن نا بندغ آک بینرہ تہ، لیکن ای ننا تینا براہوئی تا جیب ءِ خلکنٹ ایٹی تہ تاکہ اوفتے ہندا نا بارہ ٹی پین خبر تمے۔ ایلو براہوئی اگر او بیننگ کپسا یا اوفتے بھاز مریک ہمو براہوئی کشیدہ، تو ہندن مچہ نیمہ کشیدہ ءِ استعمال کرسا تینا پچ آتے ٹی بیننگ کیرہ۔ دا انت اسے؟ دا ہم اسہ بھلو فراک اسے، ہرا پیشن نا بندغ آک ہراتم اوفتا فنکشن اس بھلو مریک تو او ہندنو فراک بینرہ۔ تو اوفتا فراک آک بالکل سمپل مریرہ، انت مریرہ، ای خواہسٹ کہ اگر او سمپل ہی او تو انت کہ اوٹی نن تینا ہی کشیدہ اس مچہ شان، اگر او فل بیننگ کپسہ تو اسہ جیب ءِ تہ خلیر یا سائیڈ آن اسہ قصہ اس تہ، ہندن ہی کٹس آک اوفتا اسر، لیکن کشیدہ نن براہوئی تہ براہوئی کشیدہ کاری ءِ فراک اٹی، فراک اٹی ہمیکان انگریز آتا فراک ارے، جی، فراک ہاں۔ ہمیٹی انٹیگریٹ کرنس، جی، ہاں۔ شامل کرنس جی، ہاں، تاکہ او پین زیبدار۔ جی، ہاں، بالکل، اوفتے خبر تمے ننا شیف نا کشیدہ۔ قصہ غاک لکھوکو، دا انت قصہ غاکو، دا انت لکھانس، امر لکھانس تہ؟ شیف ای دا ہندا بلوچستان نا ایلو دانا قصہ غاک مست ئنا قصہ غاکو، ہموفتے، ہموفتا بارہ ٹی بھاز ہرافک ننے خاص خبر اسر، ہموفتا بارہ ٹی پین ریسرچ کرسا پیرو دافتا ای ڈرائنگ ءِ جوڑ کریٹ، اوکا پد اوفتا ای ٹھپس جوڑ کریٹ، ہندا مچ تینا فراک آ خلکٹ، ہندادے دو ئٹی کشیدہ کریٹ تاکہ دا ہرا ہرا قصہ غاک؟ نن تون داڑے ارے رابعہ خضداری نا قصہ ءِ، چانجل نا قصہ ءِ، ایلو بیبل نا قصہ ءِ، ایلو دا سسی پنوں نا قصہ ءِ۔ ہندا چار قصہ کرسا ولدا دی پورا غا ہندا ریپیٹ مرسا کننگ ٹی۔ دا انت اسے؟ دا بھلو فراک اسے، اوفتا بھلا برام تیٹی انت آتے ٹی ہندنو بھلو فراک بینرہ پیشن نا بندغ آک۔ تو ای ہموٹی تینا ننا براہوئی تا تینا کلچر نا کشیدہ غاتے خلکنٹ تاکہ اوفتے خبر تمے ننا کشیدہ نا بارہ ٹی، ایلو اوفتے کہ بالکل سمپل کشیدہ ارے ایٹ تہ، لیکن بھاز زیبا مچہ اوفتا ڈیزائن آتے ٹی ایڈ مریک۔ انت ریسپانس ءِ کراچی نا؟ اینو بھاز بندغ آک بسور دا علاقہ نما اسٹال ءِ ہرار، انت ریسپانس اس، امر دا گڑا ءِ محسوس کریر، انت پارہ؟ پانہ؟ ننے بھاز دے لگا دا سیٹ اپ کننگ ٹی، ہراتم سیٹ اپ ننا ختم کرین، انتئے کہ ننا جیوری اس مریک، او بریک چیک کننگ کہ، مسٹ جیوری ننا بریرہ چیک کننگ کہ، انتہائی اوفتے بھاز ہندا گڑا پسند بسک، اوفتے کٹس آک پائے دا نیو گڑاسے، دافتے دا ہرفینہ کہ دا بہا کننگ کیرہ تیپہ جی، او بالکل دا کننگ تاکہ بندغ آک ہلیر، ایلو اوفتے ننا کشیدہ خبر تمے۔ جیوری ئے بھاز دوست بسک، مسہ بندغ بسر، کارڈ ننا بھی دریر کہ اگر ننے مونی ہندن کاریم کرفوئی مس تو نن کرفونی ہندن ما۔ تو مستقبل نا انت ارادہ ءِ، فیوچر نا پلان آکو نما؟ آن مستقبل ٹی ہندا سوچنگ اٹ اٹ کہ دا ہندا ای کنٹ، دانا بھاز جوان ریسپانس ملانے، انشاءاللہ ہندا دی کنٹینیو کرسا پین ہندنو ڈیزائن کرٹ تاکہ ننا کلچر نا، ننا کشیدہ غاک پیشن ملک اسکان اسے۔ بھاز بھاز مہربانی۔